Yo, teke ampi jadi ikau? Wai palome, mbuhen baredau. Iyo, jame nih, balaku waktu helu. Akan kare paman betul, ketun helu mundur. Lawan ketun, ketun kare. Laku dohop lah, ela siaran langsung lah. Kita menghargai, menghormati pamarintah je sebagai aparat negak hukum je tege melai wilayah Kabupaten Gunung Mas. Tinai lah, ela siaran langsung. Kareh maupload te tau patandau limbah toh. Nah, urusan bunga ini ikau. Ayo. Ayo, en jadi kawi? Sapire je tege? Jaga ka, ela sampai tenga ewen toh barangai nembus akan. Sambil payah lu bakas, melai. Ayo ka, ayo ka. Ayo ka, ayo ka. Iya. Silakan maju isut. Limbas kareh inyambut awi ikei hetuh nah, gitan ikei dumah ketun tuh puna bapakaian bahalap, jadi ikei hetuh manyambut dengan kahanjak atei. Kira-kira akan bahalap itu tujuan. Maka awi te silakan anak ikei je bahalap cantik manyambut ewen.